Ini dikatakan ini boleh kalau kancil, kalau. Masuk hanya kita tadi lah janji kanya lincah. Ya Allah. Sabar, dok, papa. Ini, buka. Itu gambar, itu gambar betul lah. Ini pengibat. Nah. Nah, maka semua liwai masuk ke. Ibu Onso tu masukkan yang peringatan. Terus lagi Masjid Jambi. Dua, kepala kuning. Kepala kuning ni, Onso, masuk ke. Kamu tu persen ni cuma di pabrik, kumi wai, nah. Di pabrik, sih. Masih gelap. Ada aja kalau dirasa deh. Ini udah pas, kawan. Nah, pas kawan, kenapa nak? Pecat, pecat. Nah,